مقصد کیٛاہ؟ مقصد فرماوان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، فرماوان تۄہہِ أمِس خاتوٗن، یہِ خاتوٗن دیٖتن تۄہہِ جواب یا مت دیٖتن، مگر جواب چھُ دِوان محمد رسول اللہ۔ اے سانہِ ٹاٹھہِ نبی، أمِس خاتوٗن ہُنٛد کردارس متعلق کیٛاہ حض تُہُنٛد فرمان؟ یہِ خاتوٗن چھا نیک کِنہٕ بد؟ دوٚپُن، ژٕ چھُکھا ونان نیک؟ نیکی ہُنٛد کُس چیٖزا چھُے ژےٚ أمِس منٛز نظرِ گژھان؟ بلکہِ ینہٕ پٮ۪ٹھ یہِ پلو ییٚمہِ نیتہٕ انان چھِ کہِ بہٕ لاگہٕ یہِ تتھ پارٹی اندر یتھ منٛز غٲر محرم آسن، ینہٕ پٮ۪ٹھ ییٚمہِ نیتٕے یٲژ کٔر، أمِس پٮ۪ٹھ چھِ لعنت برسان۔ تِکیازِ حیا ہٕے چھُ سُہ چیٖز، ییٚمہِ حیا سۭتۍ یِم چیٖز مُمکِن۔ یُتھ کال قوم چھِ حیادار، تیُتھ کال چھُ قوم کامیاب۔ ییٚمہِ دۄہ قوم ترٛایہِ حیا کرُن، ییٚمہِ دۄہ قوم ترٛایہِ حیا کرُن، تمہِ دۄہ مۄکلہِ، قومٕچ سٲرٕے سٹیٹس گژھِ ختم۔ حتیٰ کہ أکِس حدیث منٛز فرماوان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرماو، ییٚمہِ قومچہِ خاتوٗن رۄنہِ دار پلو لاگن۔ معزز، قابل قدر بزرگان دین و ملت، نوجوانان گرامی قدر، ٹاٹھیو عزیز دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ جزاکم اللہ و احسن الجزا و خیر الجزا فی الدارین۔ اللہ تعالیٰ ہس کُن ٲسِن بے حد حمد و ثنا، ییٚمۍ اللہ تبارک و تعالیٰ ہن أسۍ بے شمار نعمتو سۭتۍ نوٲزۍ اور بٔڑ بار نعمت دِژٕن اَسہِ، أسۍ بنٲیِن امت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ باقی یِم پتہٕ نعمژٕ اَسہِ عطا کرن، تِم کرن اَسہِ عطا بطفیل محمد، بوسیلہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تہٕ بیٚیہِ سٕنٛدۍ بے شمار درود و سلام حضرت آقائے امت، دریائے رحمت، حضرت احمد مجتبیٰ، حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یِم سٲنۍ رہبر تہٕ رہنما چھِ اور یِمو اَسہِ ہر زندگی ہٕنٛدِس ہر کُنہِ موڑس پٮ۪ٹھ رہبری تہٕ رہنمٲیی کٔر اور وٕنکٮ۪ن تہِ چھِ کران انشاءاللہ۔ معزز سامعین، امہِ پتہٕ کرو أسۍ تٔتھۍ موضوعس متعلق کتھ، یُس أسۍ سورہ نور کہِ حوالہٕ، یۄس مےٚ آیت نمبر 30 تۄہہِ برونٛہہ کنہِ آز برونٛہہ زٕ ترٛےٚ جمعہ تلاوت کٔر، اور تٔتھۍ تحت چھِ أسۍ پنُن موضوع پکناوان۔ اللہ تعالیٰ فرماوان، "قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم ذالک ازکیٰ لہم ان اللہ خبیر بما یصنعون۔" یعنی دویمن الفاظن منٛز اگر أسۍ وٕچھو، اللہ تعالیٰ فرماوان، اگر تُہۍ مسلمانو واقعی چھِو یژھان أسۍ گژھو پاک بنٕنۍ، پاک تہٕ پاکیزٕ زندگی گژھِ اَسہِ عطا کرُن ذاتِ ذوالجلال حضرت اللہ۔ پاک بٔنِو نہٕ تُہۍ، اگر تُہۍ خبر کۭتیاہ لٹہِ پانس غسل کٔرِو ظٲہری جسمس، اگر تُہۍ خبر کۭژاہ صابن تہِ مٔتھِو، اگر تُہۍ خبر کۭتیاہ نٔے نٔے لباس تہِ لٲگِو، امہِ سۭتۍ گژھِ تۄہہِ ظٲہری جسم پاک، مگر نفس گژھِ نہٕ امہِ سۭتۍ پاک، نفس گژھِ نہٕ امہِ سۭتۍ پاک۔ اصل چھُ مقصد ییٚتٮ۪ن، أکِس مومنہٕ سُنٛد نفس کمہِ سۭتۍ گژھِ پاک؟ ظٲہری پٲکی ہُنٛد تہِ چھُ مُختلف جاین اللہ تعالیٰ امِچ ذکر کران۔ فاطہروا ہی الفاظ دٔپِتھ، یعنی تُہۍ کٔرِو پٲکی حٲصِل، اور پٲکی منٛز چھُ سٮ۪ٹھاہ مقام۔ اور کینٛژن جاین ییٚلہِ وٕچھو أسۍ، بیان چھُ کران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہِ پٲکی چھِ نصف ایمان انسانس، مگر یہِ چھَنہٕ ظٲہری پٲکی یوت، ظٲہری طور تہِ گژھِ اکھ انسان آسُن پاک تہٕ صاف۔ یہِ گژھِ ظٲہری طور تہِ آسُن سٮ۪ٹھاہ پاک تہٕ صاف۔ یہِ چھِ أکِس مومنہٕ سٕنٛز شان تہٕ مُسلمان سٕنٛز شان۔ أمِس نِش گژھِ زورٕ یُن بیٛاکھ تہٕ بِہُن گژھِ أمِس نِش۔ مُسلمانس نِش، مومنس نِش گژھِ زورٕ یُن بیٛاکھ۔ پنٕنۍ گٔے پنٕنۍ، وۄپر تہِ گژھن یِنۍ۔ یِم نہ اسلام نٮ۪بر آسن، تِم تہِ گژھن یِنۍ۔ تِمن گژھِ خۄش لگُن أکِس مُسلمانس برونٛہہ کنہِ بیہنس۔ یُتھ گژھِ صاف تہٕ پاک آسُن مُسلمان۔ یہِ گژھِ ظٲہری پٲکی۔ مگر یہِ چھُ نفسٕچ پٲکی ہُنٛد رب کران بیان، فرماوان امہِ خٲطرٕ چھِ زٕ شرط۔ قل، فرماو حض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، اے مومنو، تُہۍ جھکٲیِو پننہِ نظرِ۔ ویحفظوا فروجہم، بیٚیہِ کٔرِو حفاظت پننٮ۪ن شرم گاہن۔ یاد چھُنہ کِہیٖنۍ؟ مےٚ کوٚر نہ پٔتمہِ لٹہِ، چھُ یِہوٚے آیت چھُنہ چلان؟ کٔژن چیٖزن ہُنٛد چھُ رب کران ذِکِر؟ دۄن چیٖزن ہُنٛد۔ گۄڈٕنیتھ کیٛاہ؟ یعنی فروجہم، ویحفظوا فروجہم چھُ اَمہِ پتہٕ۔ گۄڈٕ کیٛاہ چھُ؟ یغضوا من ابصارہم۔ شرم گاہس گژھِ تٔمۍ سٕے حفاظت، یُس کتھ کرِ گۄڈٕ حفاظت؟ کیٛازِ چشمے چھِ پکناوان کنیکشن انسان سٕنٛدِس وجوٗدس اندر۔ ییٚلہِ أسۍ أچھ سۭتۍ کانٛہہ چیٖز وٕچھو، یِہوٚے چھُ پکناوان انفارمیشن، وۄنۍ کُس چھُ مےٚ دوٚیِم سٹپ تُلُن۔ کنو ییٚلہِ أسۍ کانٛہہ چیٖز بوزو، اَمہِ پتہٕ چھِ واتان سٲنِس جسمس منٛز، دٮ۪ماغس منٛز انفارمیشن، اَمہِ پتہٕ کیٛاہ چھُ مےٚ اَتھ آوازِ تحت، کیٛاہ چھُ مےٚ پنُن قدم وۄنۍ تُلُن۔ گوٚو، یِم چھِ کینٛہہ چیٖز، اِنسان سٕنٛز سینس، ییٚلہِ یِمو سۭتۍ اِنسان کانٛہہ چیٖز محسوٗس چھُ کران۔ مثلاً، یِم چھِ پانٛژھ سینس، اَکھ گٔے وٕچھنُک طاقت، بوزنُک طاقت، محسوٗس کرنُک طاقت، یعنی زیٚوِ سۭتۍ کانٛہہ چیٖز مزٕ وٕچھُن۔ اگر أسۍ وٕچھو، اگر أسۍ کانٛہہ چیٖز کھیوٚن آسہِ، گۄڈٕ وٕچھو أسۍ یہِ کَمہِ سۭتۍ؟ زیٚوِ سۭتۍ۔ یہِ چھا، یہِ ہٮ۪کوا أسۍ کھٮ۪تھ؟ یہِ چھا میوٗٹھ چیٖز کِنہٕ نہ؟ کیٛازِ اِنسان چھُ زیادٕ پَہَم میوٗٹھ چیٖزٕے پَسنٛد کران۔ یا ٲسۍتن ٹیوٚٹھ چیٖز تہِ۔ دراصل یہِ کَمہِ سۭتۍ کرو أسۍ محسوٗس؟ زیٚوِ سۭتۍ۔ اور ییٚلہِ زیٚوِ سۭتۍ أسۍ یہِ موٚدُر یا ژوٚک کرو محسوٗس، اَمہِ پتہٕ چھُ اَسہِ دٮ۪ماغ وَنان، وۄنۍ کیٛاہ کٔرِو؟ یہِ چھا تۄہہِ کھیوٚن یا چھُ تۄہہِ ترٛاوُن؟ یِتھَے پٲٹھۍ ییٚلہِ اِنسان أچھو سۭتۍ کانٛہہ چیٖز وٕچھان چھُ، اَمہِ پتہٕ چھُ یہِ انفارمیشن وِدِن سیکنڈٕس چھِ واتان یہِ دٮ۪ماغس اندر۔ اَتھ چھُ کم تہٕ قلیٖل وقت لگان۔ ییٚلہِ دٮ۪ماغس منٛز ووت، اَمہِ پتہٕ چھُ اَسہِ دٮ۪ماغ دِوان انفارمیشن، وۄنۍ کیٛاہ چھُے ژےٚ؟ یہِ چھا چانہِ خٲطرٕ ٹھیٖک یا چھُنہٕ ٹھیٖک؟ توے چھُ رب فرماوان، گۄڈٕ ییٚلہِ ژٕ بارہا ونکھ، یِمن أچھن حفاظت کرن وول اِنسان، مومن، اور تیٚلہِ ہٮ۪کو تہِ ژےٚ نِش توقع وۄنۍ کٔرِتھ، ژٕ کرکھ پٔزۍ پٲٹھۍ شرمگاہس تہِ۔ یہِ چھُنہٕ مُمکِن اگر کٲنٛسہِ ہٕنٛز أچھ آسہِ نہٕ حفاظت بناوان۔ یہِ چھُنہٕ مُمکِن۔ اگر کانٛہہ ہیٚکہِ نہٕ پننٮ۪ن أچھن حفاظت کٔرِتھ کِہیٖنۍ، سُہ کیٛاہ کرِ دعویٰ کہِ میون شرمگاہ کیٛاہ چھُ محفوٗظ؟ یہِ چھُنہٕ مُمکِن۔ یہِ چھُنہٕ مُمکِن۔ یعنی کانٛہہ شخص کرِ نہٕ تمیٖزٕے، اوکُن کرِ نہٕ خیالٕے، مےٚ کیٛاہ چھُ جٲیز وٕچھُن، کیٛاہ چھُ ناجٲیز۔ ییٚمِس نہٕ اَمہِ چیٖزُک خیالٕے گژھِ، یہِ روزِ وٕچھان تہِ تہِ یہِ نہٕ أمِس جٲیزٕے چھُ، تہِ تہِ یہِ جٲیز چھُ۔ اَمہِ پتہٕ کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکہِ شخص دعویٰ کٔرِتھ کہِ یہِ کیٛاہ ہیٚکہِ پننِس شرمگاہس حفاظت؟ توے چھُ اللہ تعالیٰ گۄڈٕنیتھ کران بیان، یغضوا من ابصارہم۔ تُہۍ ؤنِو پننٮ۪ن شرمگاہن، یہِ چھُنہٕ جُکاونُک مسلہٕ یوت کینٛہہ، بلکہِ چھِ حفاظت کرٕنۍ۔ کیٛازِ کُنہِ ساتہٕ، مےٚ ووٚن تۄہہِ پٔتمہِ لٹہِ تہِ، کُنہِ ساتہٕ اگر وٕچھو، بۄن ترٛٲوتھٕے ہیٚکہِ نہٕ اِنسانس چشمن حفاظت بٔنِتھ۔ کُنہِ ساتہٕ زن ٲس بُرٲیی برونٛہہ کنہِ اِنسانس۔ امہِ ساتہٕ چھُنہٕ مےٚ بۄن کُن نظر تراوٕنۍ، امہِ ساتہٕ چھُ مےٚ بدل سایڈس کُن نظر تراوٕنۍ، یپٲرۍ مےٚ چشمن حفاظت بنہِ۔ تہٕ بہرحال میانیو عزیٖزو، تِکیازِ چشم، یِہوے کن، یعنی أچھو سۭتۍ کانٛہہ چیٖز وٕچھُن، ییٚمہِ سۭتۍ أسۍ کُنہِ چیٖزٕچ زیٖنت وٕچھو، زیب و زیٖنت وٕچھو، اِنسان سُنٛد دِل گژھِ مٲیِل أمِس پتن، أمِس اِنسان سُنٛد دِل گژھِ مٲیِل أمِس پتہٕ پتہٕ فِدا گژھنس، اتھ آوازِ پتہٕ پتہٕ فِدا گژھنس، اتھ حُسنس پتہٕ پتہٕ فِدا گژھنس، ییٚمہِ کہِ سبب أمۍ سُنٛد یہِ شرمگاہ تہِ روزِ نہٕ وۄنۍ محفوٗظ۔ تِکیازِ یِمن چشمن منٛز چھُ بساوُن تمہِ قٕسمُک حیا، ییٚمہِ حیہٕچ اَسہِ تعلیٖم چھُ دِوان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہِ کٔمِس اِنسانس چھُ مُمکِن؟ یہِ کیٛاہ کرِ پنُن شرمگاہ حفاظت؟ یہِ کیٛاہ کرِ پننٮ۪ن چشمن رٲچھ؟ اتھ فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمووُکھ، ایمان اگر تۄہہِ وٕچھُن آسہِ، ایمانس چھِ 70و کھۄتہٕ زیادٕ لنجہِ۔ ایمانس چھِ 70و کھۄتہٕ تہِ زیادٕ لنجہِ۔ مگر اگر امہِ ایمانٕچ تۄہہِ مین لٔنڈ وٕچھِنۍ آسہِ، سُہ گوٚو کلمہ توحید، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ بخاری مسلمٕچ روایت۔ اور وۄنۍ اگر تۄہہِ امہِ یِمو 70و منٛز ادنا سے لٔنڈ وٕچھِنۍ آسہِ، اکھ لۄکٕٹ لٔنڈ وٕچھِنۍ آسہِ، سُہ گوٚو اگر تُہۍ وتہِ ٲسِو پکان، اگر وتہِ منٛز کُنہِ ساتہٕ تکلیف دہ چیٖز آسہِ، یہِ چھُ ہٹاوُن۔ ایمانس کۭژاہ لنجہِ؟ ایمانس چھِ 70و کھۄتہٕ زیادٕ لنجہِ، 70ے نہٕ کینٛہہ۔ اتھ چھِ پتہٕ مختلف جاین مختلف محدثو مختلف اندازس اندر یِمن ہٕنٛز لنجہِ بیان کٔرمٕژ۔ بیہقی شعب الایمانس اندر ییٚلہِ وٕچھو أسۍ، بیہقی شعب الایمان چھِ کتاب اکھ، شعب الایمان، ایمان کی شاخیں۔ اتھ منٛز چھِ وضاحت پتہٕ زیادٕ پہم آمٕژ، کۭژاہ کۄس کۄس لنج چھِ سۄ۔ بہرحال، یُس یہِ حدیث پاک بیان چھُ کران جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرماوان، ایمانس چھِ 70و کھۄتہٕ زیادٕ لنجہِ، مگر مین لنج چھس یتھ لنجہِ پٮ۪ٹھ یہِ کُل کھڑا چھُ۔ لنج چھنا کُلِسٕے آسان، لنج چھنا کُلِس آسان؟ مین لنج چھس، مین روٗٹ چھُ سُے اتھ کُلِس، مین موٗل چھُ اتھ کُلِس سُے، یتھ پٮ۪ٹھ امہِ کُلیُک دارمدار چھُ۔ سُہ گوٚو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مگر اگر تُہۍ وٕچھِو نا، یتھ ایمان کِس کُلِس چھو ساروی کھۄتہٕ لۄکٕٹ لٔنڈ یہِ۔ اگر تُہۍ وتہِ پکان ٲسِو یا وتہِ منٛز کُنہِ جایہِ وٕچھِو کانٛہہ تکلیف دِوُن چیٖز، کٔنۍ آسہِ، کوٚنٛڈ آسہِ، یہِ گژھِ ہٹاوُن۔ یہِ چھِ ایمانٕچ لۄکٕٹ ہِش لٔنڈ۔ امہِ کُلِچ، ایمان کہِ کُلِچ۔ الحیاء شعبۃ من الایمان۔ مگر حیا چھُ ایمان چو لنجو منٛز اکھ لٔنڈ اکھ۔ سبحان اللہ۔ حیا تہِ چھو، جواب دِیِو سٲری، حیا تہِ چھو ایمان چو لنجو منٛز اکھ لٔنڈ اکھ۔ یِمو 70و لنجو منٛز یِم بیان چھُ کران محمد اور۔ یُتھ کال اِنسانس یہِ حیا چھُ حٲصِل، تیُتھ کال چھُ ایمان حٲصِل۔ مگر یُتھ کال ییٚلہِ یہِ حیا مۄکلہِ، ییٚلہِ یہِ حیا تہٕ شرم مۄکلیو کُنہِ قومس اندر، ییٚلہِ یہِ حیا تہٕ شرم مۄکلیو، سورُے مۄکلیو، پتہٕ ہیٚکہِ نہٕ انسان ایمانُک دعویٰ وۄنۍ کٔرِتھ۔ تِکیازِ ایمان، تتھ حیاسٕے پٮ۪ٹھ چھُ یہِ سورُے ڈِپینڈ، حیاسٕے پٮ۪ٹھ چھُ یہِ سورُے دارمدار۔ کیازِ حیا چھُ ایمان چو لنجو منٛز اکھ لنڈ اکھ۔ اگر نہٕ زن مین لنڈ دِژ قرار اتھ حدیثس اندر نبی رحمتو، مگر ییٚلہِ وٕچھو أسۍ، ہر کانٛہہ بُرٲیی چھُ جنم لبان تیٚلے، ییٚلہِ انسان بے حیا بنان چھُ۔ چھُنا؟ مٲلِس ماجہِ ہٕنٛز نافرمٲنی تہِ کرِ سُے، ییٚمِس حیا مۄکلہِ۔ زِٹھٮ۪ن ہٕنٛز بے ادبی تہِ کرِ سُے، ییٚمِس حیا مۄکلہِ۔ سیٚدِ سیوٚد کُنہِ بُرٲیی منٛز مُبتلا تہِ گژھِ سُے، ییٚمِس نہٕ حیہُک خیال روزِ۔ توے چھُ حیاسٕے پٮ۪ٹھ ڈِپینڈ یِم چیٖز۔ اگر پٔزۍ پٲٹھۍ انسانس پننٮ۪ن شرمگاہن رٲچھ چھِ کرٕنۍ، پننٮ۪ن أچھن چھِ رٲچھ کرٕنۍ، یہِ گژھِ گۄڈٕ آسُن با حیا۔ اللہ، کوتاہ حیا دار اوس محمد رسول اللہ۔ اللہ، اللہ اکبر۔ ییٚلہِ تہِ صحابو چھُ نبی سٕنٛدِ حیہٕچ مثال دِژمٕژ، ییٚلہِ صحابو کُنہِ ساتہٕ نبی صٲبنہِ حیہٕچ مثال چھِ دِژمٕژ، تِمو دِژ ییٚمہِ آیہِ مثال، دوٚپُکھ، مدیٖنہٕ چن انہرشن کورٮ۪ن تہِ اوس نہٕ تیوٗتاہ حیا، یوٗتاہ حیا اوس تھاوان محمد رسول۔ انہرشن مدیٖنہٕ چٮ۪ن، مگر تیٚلہِ اوس سُہ دورِ اسلام، سُہ اوس دورِ فطرت۔ وٕنکٮ۪ن تہِ چھا تیوٗتاہ حیا تِمن انہرشن کورٮ۪ن، ییٚمہِ آیہِ، ییٚلہِ پتہٕ أسۍ تِہنٛدِ حیہٕچ مثال دِمہٕ ہاو؟ بارہا چھُ یہِ کتھا، صحابو چھِ مثال، سیدہ عائشہ صدیقہ چھِ أکِس جایہِ مثال دِوان، دپان، نبی صٲب کوٗتاہ اوس حیا دار۔ تیوٗتاہ اوس نہٕ، مدیٖنہٕ چٮ۪ن کورٮ۪ن منٛز اوس حیا واریاہ زیادٕ، انہرشن کورٮ۪ن واریاہ حیا اوس تِمن منٛز، مگر تمہِ کھۄتہٕ تہِ اوس حیا تھاوان محمد۔ یعنی ایک زمانہ وہ بھی تھا، ایک دور ایسا بھی تھا، ییٚلہِ مسلمان کورٮ۪ن ہٕنٛدِ حیہٕچ اوس مثال یِوان دِنہٕ، یُتھ حیا اوس تِمن۔ مگر آز کیٛاہ؟ آز تہِ چھُ دور چلان، تیُتھ دور، یتھ دورس اندر یِمے نوجوان کورِ بگڑے ختم۔ بلکہ اگر وٕچھو أسۍ، ڈِپینڈ چھُ أمِس کورِ پٮ۪ٹھٕے کران سورُے۔ یۄس کور، یہِ چھِ تَمہِ، اَتھ چھِ علماء کرام دِوان مثال، یہِ چھِ تَمہِ میٹھِ چیٖزٕکۍ پٲٹھۍ یُس میوٗٹھ چیٖز، مِٹھٲے اگر أسۍ پلیٹس منٛز تھاوو، مِٹھٲے تھاوو یا کھنٛڈ تھاوو پلیٹس منٛز، اَتھ کھنٛڈس چھِنا مٔچھ عاشق؟ چھا؟ اگر کُنہِ جایہِ أسۍ بیڈس پٮ۪ٹھ تھاوو یا کُنہِ جایہِ تھاوو، پلیٹس منٛز کھنٛڈ یا تھاوو مِٹھٲے، مگر اتھ تھاوو نہٕ پٮ۪ٹھٕ پردٕ، اتھ تھاوو نہٕ پٮ۪ٹھٕ ٹھانٛڈ، اتھ کۭژاہ مچھِ، کۭژاہ بیہن؟ بیہن نا مچھِ؟ مچھِ چھِ عاشق اتھ کھنٛڈس، مچھِ چھِ اتھ میچھرس عاشق۔ فرماوان تمے مِٹھایہِ ہٕنٛز مثال یۄس پلیٹس منٛز تھاونہٕ آیہِ، مگر پٮ۪ٹھٕ آس نہٕ پردٕ تھاونہٕ کینٛہہ، سۄے مثال چھِ تٔمِس کورِ ہٕنٛز، ییٚمۍ سُنٛد سر سے لے کر پاؤں تک سورُے ہر کانٛہہ اعضا پردٕ اوس۔ أمِس اوس توے آمُت حُکُم کرنہٕ، ییٚلہِ ژٕ بازرٕ مٔنٛزۍ نیرکھ، ییٚلہِ تہِ کُنہِ جایہِ گژھکھ، ژٕ گژھکھ ہمیشہٕ پننہِ سر پٮ۪ٹھ کھۄرن تامتھ، کھۄرو پٮ۪ٹھ کلس تامتھ سورُے وجوٗد چھُپاوٕنۍ۔ کیٛاہ ییٚلہِ ژٕ نٮ۪بر نیرکھ، یوٗت ژٕ مہٕ دپ بہٕ چھَس محفوٗظ، محفوٗظ چھَکھ ژٕ تیٚلے، یہِ مِٹھایہِ پلیٹ چھُ محفوٗظ تیٚلے، ییٚلہِ اَتھ پٮ۪ٹھ ٹھانٛڈ تھاوو، تِتھَے پٲٹھۍ تیٚلے چھَکھ ژٕ محفوٗظ، ییٚلہِ ژٕ پٮ۪ٹھ پننِس پانس پردٕ ترٛاوکھ، ییٚلہِ ژٕ پٮ۪ٹھ پننِس اَتھ وجوٗدس پردٕ کرکھ، اگر ژٕ پتہٕ خبر کتھ جایہِ تہِ گژھکھ، مگر ژٕ کٔرٕتھ پننہِ حفاظتُک خیال۔ مگر اگر ژےٚ دوٚپُتھ، "میں مردوں سے کم نہیں ہوں، بہٕ چھَس نہٕ مردن نِش کُنہِ مقامس پر کم، یہاں جہاں پر مرد پہنچ سکتا ہے، بہٕ تہِ ہٮ۪کہٕ تتھ جایہِ وٲتِتھ"، تیٚلہِ بوز، تیٚلہِ چھُ یہِ اعلان، تیٚلہِ مہٕ دپ ژٕ بہرٕ رہی شام، تیٚلہِ مہٕ دپ ژٕ میٲنۍ حقوٗق آیہِ ہڑپ کرنہٕ۔ دراصل ژےٚ چھے نہٕ پننٮ۪ن حقوٗقن ہٕنٛز پتہ۔ چٲنۍ حقوٗق ٲسۍ محفوٗظ أتھۍ منٛز اگر ژٕ پننِس پانس پردٕ کرہکھ، چون حیا تہٕ شرم اوس أتھۍ منٛز محفوٗظ اگر ژٕ پنُن پان پردس منٛز ملبوٗس کرہکھ۔ وٕچھِو تِم معاشرٕ، وٕنکٮ۪ن دُنیہٕکۍ تِم معاشرٕ، یِمن معاشرن منٛز وننہٕ چھُ یِوان، أمِس خاتوٗن دِیِو پنٕنۍ سٹیٹس، أمِس خاتوٗن دِیِو پنٕنۍ حقوٗق۔ یعنی حقوٗق معنی کیٛاہ گوٚو؟ تِم چھِ دپان، مستشرق اقوام چھِ ونان، تِم چھِ ونان، أمِس کورِ ہٕنٛدۍ حقوٗق چھِ تِمے، أمِس خاتوٗن ہٕنٛدۍ حقوٗق گٔے تِمے۔ اگر مرد ہیٚکہِ ننگے سر پھیٖرِتھ بازرس، معاشرس، دفترس، سکوٗلس یا کُنہِ تہِ جایہِ، یہِ ہیٚکہِ ہاف پلون منٛز کُنہِ تہِ جایہِ گٔژھِتھ، أمِس خاتوٗن کیٛازِ چھُو تُہۍ یِم حقوٗق نِوان؟ اسلام کیٛازِ چھُ أمِس خاتوٗن یِم حقوٗق نِوان؟ لہذا أمِس تہِ دِیِو تُہۍ اجازت، یہِ ہیٚکہِ کُنہِ تہِ جایہِ گٔژھِتھ۔ مگر ییٚلہِ تِمن قومن ہٕنٛز حالت وٕچھو، تِمن قومن منٛز چھُنہٕ خاتوٗنہِ کانٛہہ عزتٕے۔ ما چھُ؟ تِمن قومن منٛز چھُنہٕ خاتوٗنہِ کانٛہہ عزتٕے۔ دٔپِو کیٛازِ؟ تِکیٛازِ أکِس أکِس خاتوٗنہِ سۭتۍ چھِ ہتہٕ بٔدۍ نفر پنٕنۍ نفسٕچ خواہش پوٗرٕ کران۔ چھا کران؟ چھا کران؟ اتھ چھُنہٕ شرماونٕچ کٕہٕنۍ تہِ کتھ۔ تُہۍ وٕچھِو تِمن قومن ہٕنٛز حالت۔ تتھ قومس منٛز چھُ نہٕ حیا۔ یۄس یہِ لڑکی چھِ، یۄس یہِ کوٗر چھِ، یۄس یہِ وومین چھِ، لایک بسز۔ یِم چھِ گاڑٮ۪ن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ۔ کیٛاہ چھِ؟ کیٛاہ چھِ؟ کیٛاہ چھِ؟ یہ ان اقواموں کی میں بات کر رہا ہوں۔ یِمن اسلٲمی شعوٗر چھُ، یِم ییٚتہِ نہٕ اسلٲمی معاشرٕ چھُ کینٛہہ، یِمن نہٕ اسلامٕچ پتہٕے چھِ، یِم نہٕ اسلام یژھٲنی چھِ فالو کرُن، تِم چھِ دپان، وومین لایک اے بسز۔ یۄس یہِ خاتوٗن چھِ، یہِ چھِ گاڑِ ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ۔ اگر اکھ گٔے مِس، دوٚیِم رٔٹِو۔ سمجھنے کی کوشش کرو۔ اگر اکھ گٔے مِس، مثلاً کٲنٛسہِ شخصس چھُ واسہِ پٮ۪ٹھ وسُن شہر، یہِ چھُ گاڑِ پیاران۔ کیٛاہ تام وجہ گوٚو، أمِس گوٚو گرِ سکھرنس منٛز ژیر، أمِس درٛاے دارِ کِنۍ گٲڑۍ، یہِ گٔے مِس، لٔبۍ نٲوۍ۔ امہِ پتہٕ چھا یہِ دپان، نہ، مےٚ گژھِ یِہوٚے گٲڑۍ؟ یہِ دپان، کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ گٲڑۍ گژھِ، مےٚ گژھِ پننِس مقامس۔ کتھ تٔرا فکرِ؟ تۄہہِ چھُوا نہ کانٛہہ وٕچھمُت یُس دپان چھُ، نہ، بہٕ گژھٕ نہٕ وۄنۍ شہر؟ دپان چھُ، ادٕ گٔے یہِ گٲڑۍ، چاہے مےٚ گوٚوا لیٹ، یہِ گٲڑۍ آیا سُلی، کیٛاہ معاملہٕ گوٚو؟ یا سیٖٹ بنے نہ؟ ہاں؟ گٲڑۍ گٔے، گٔژھِتھ مےٚ کیٛاہ گاڑِ سۭتۍ؟ مےٚ چھُ منزلس واتُن، مےٚ چھُ شہر واتُن۔ لہٰذا اگرے یہِ گٲڑۍ گٔے تہِ، یِیِن کانٛہہ گٲڑۍ، یا ٲسۍتن پرائیویٹ گٲڑۍ، یا ٲسۍتن پیسنجر گٲڑۍ، کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ گٲڑۍ گٔژھ آسٕنۍ تہٕ مےٚ گوٚژھ پننِس مقامس۔ بس یِہوٚے مقام چھُ تِمن معاشرن منٛز أمِس خاتوٗن دِوان۔ یعنی تِمن اگر پنٕنۍ خاتوٗن برونٛہہ کنہِ آسہِ، ییٚمِس سۭتۍ تِمن نکاح سپدیومُت آسہِ، تہٕ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ اگر باسیو وٕنکٮ۪ن چھنہٕ اویلیبل، اگر کانٛہہ تہِ آسہِ، کوئی بات نہیں، چلے گا۔ وۄنۍ چھا خاتوٗنہِ مقام؟ مگر اسلامن کیٛاہ ووٚن اَسہِ؟ دوٚپُن، ہے اسلام مانن والٮ۪و، ژےٚ نہ چھُے نہٕ جٲیزی غٲر محرمس کُن وٕچھُن۔ ژےٚ چھُے جٲیز تٔمۍ سٕے خاتوٗنہِ برونٛہہ کنہِ۔ ژےٚ چھُے برونٛہہ، تٔمِس ہر کٲنٛسہِ خاتوٗن چھُ پننِسٕے مردس برونٛہہ کنہِ بے پردٕ روزُن۔ اور ہر کٲنٛسہِ مردس چھُ جٲیز تٔمۍ سٕے خاتوٗنہِ سۭتۍ یِم پنٕنۍ لمحات گُزارٕنۍ، یۄس أمِس عقدس منٛز آیہِ، یۄس أمِس نکاحس منٛز آیہِ۔ گوٚو خاتوٗن کوتاہ ویلیو بڑیو؟ بڑیو نا ویلیو؟ اگر مرد خبر کوتاہ تہِ مجبوٗر آسہِ، مگر أمِس چھُنہٕ اسلام دِوان اجازت بدل کٲنٛسہِ نِش گژھنہٕ خٲطرٕ۔ دَپان چھُس نہ، اگر کچھ بھی ہو جائے، مگر ژےٚ چھُے انتظار پننہِ خانٛدارنہِ کرُن۔ کتھ آیا سمجھ تۄہہِ؟ ٹھیٖک پٲٹھۍ؟ ٹھیٖک پٲٹھۍ؟ گوٚو وۄنۍ کوتاہ مقام دیُت اسلامن أمِس خاتوٗنہِ؟ مگر یِمو خاتوٗنو، یِم بازری زیٖنت بنے، یِمو پننِس وجوٗدس پردٕ کرُن ترٛوو، یِمو پننٮ۪ن پانن پردٕ کرُن ترٛوو۔ دراصل یِمو وول پننِس پانس زورٕ وقار۔ کیازِ یِمو کٔر نہٕ تابعدٲری اسلامٕچ، یِمو کٔر نہٕ تِمن فرمان بردارن ہٕنٛز تابعدٲری۔ یہِ کینٛژھا بیان کوٚر خۄدایَن تہٕ بیٚیہِ خۄداے سٕنٛدۍ رسوٗلن صلی اللہ علیہ وسلمن۔ توے أمِس خاتوٗنہِ مۄکلیو وقار، أمِس مۄکلیو عزت، أمِس مۄکلیو سورُے عزت، یُس أمِس مقام اوس دیُتمُت خۄدایَن تہٕ بیٚیہِ خۄداے سٕنٛدۍ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تہٕ میانیو عزیٖزو، عرض اوس بہٕ کران، تِکیازِ حیا ہی چھُ سُہ چیٖز، ییٚمہِ حیا سۭتۍ یِم چیٖز مُمکِن۔ یوٗت کال قوم چھُ حیادار، تیوٗت کال چھُ قوم کامیاب۔ ییٚمہِ دۄہ قوم ترٛایہِ حیا کرُن، ییٚمہِ دۄہ قوم ترٛایہِ حیا کرُن، تمہِ دۄہ مۄکلہِ قومٕچ سٲرٕے سٹیٹس گژھِ ختم۔ حتیٰ کہ أکِس حدیٖث منٛز فرماوان جنابِ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرماو، ییٚمہِ قومچہِ خاتوٗن وۄنہِ دار پلو لاگن۔ اللہ اکبر کبیرا۔ میانیو عزیٖزو، بیان چھُ کران محمد رسول اللہ، ییٚمہِ قومچہِ خاتوٗن وۄنہِ دار پلو لاگن، وۄنہِ دار جامہٕ لاگن، ییٚمہِ وتہِ پکان چھنہِ راے آسہِ تِہنٛدٮ۪ن پلون گژھان۔ فرماوان اگر تمہِ قومٕکۍ بٔڑۍ بٔڑۍ زٲہِد عالم تہِ آسن، تِم کرن دعا، مگر تُہُنٛد دعا گژھِ نہٕ قبوٗل۔ استغفر اللہ۔ کیازِ قومس منٛز چھُ بُرٲیی عام۔ میانیو عزیٖزو، اتھ پٮ۪ٹھ چھُ مےٚ اکھ مختصر واقعہ پٮ۪وان یاد۔ فرماوان، ییٚمہِ تیٚلہِ قومِ لوٗط، ییٚلہِ أتھۍ بے حیٲیی منٛز مبتلا گوٚو، قومِ لوٗط، یتھ منٛز زٕ بُرٲیی یِم زیادٕ قرآنن بیان کرِ۔ گۄڈٕنِچ بُرٲیی، یِم ٲسۍ جٲدگٔری کران۔ کتھ قومس منٛز؟ قومِ لوٗطس منٛز ٲس زٕ بُرٲیی، ییٚمہِ یِمن بُرٲیی ہٕنٛدِ سبب اللہ تعالیٰ ہن قومٕے کوٚر نیست نابود، اَمہِ آیہِ کوٚرُن نیست نابود، سنگِ باران گوٚو، جہنمس منٛز آیہِ کنہِ تاونہٕ، تِمے گٔے روٗدٕ بدلہٕ نٲزِل۔ ییٚمِس کٔنۍ ٲس پٮ۪وان، یتھ وجوٗدس پٮ۪ٹھ، تٔمِس ٲس آر پار گژھان تہٕ سُہ اوس اَمے سۭتۍ ہلاک گژھان۔ ییٚلہِ بُرٲیی بڑے، کم زٕ بُرٲیی؟ زٕ بُرٲیی کرِ قرآنن وضاحت سان بیان۔ فرمان اکھ بُرٲیی ٲس اتھ قومس اندر، یِم ٲسۍ جٲدۍ کران اکھ أکِس۔ کیٛاہ ٲسۍ کران؟ جواب دِیِو سٲری، کیٛاہ ٲسۍ کران؟ جٲدۍ ٲسۍ کران یہِ قومِ لوٗطٕکۍ یِم رٲہِب، یِم ٲسۍ جٲدۍ گٔری کران۔ یتھ قومس منٛز چھا جٲدۍ گٔری گژھان؟ گژھان چھا؟ گژھان چھا؟ جٲدۍ گٔری چھا گژھان؟ کرناون وٲلۍ تہِ مسلمان، کرن وٲلۍ تہِ مسلمان، یِم جودٕ تعویٖذ لیکھن وٲلۍ تہِ مسلمان، اور یِم جودٕ تعویٖذ لیکھناون وٲلۍ تہِ مسلمان۔ لیکھناون کٔمِس؟ مول کرن اولادس۔ اللہ، اللہ، مول کرن اولادس، اولاد کرن مٲلِس، موج کرن کورِ، کوٗر کرن ماجہِ۔ وۄپرن نہٕ، وۄپرن نہٕ کینٛہہ۔ ہمساے ہمسایس، رشتہٕ دار رشتہٕ دارس۔ اللہ اکبر کبیرا۔ فرمان دوٚیِم بُرٲیی ٲس اتھ قومس اندر، یِم ٲسۍ مرد کران مردن سۭتۍ ناجٲیِز۔ استغفر اللہ۔ لواطت چھِس توے ونان، لواطت۔ یہِ چھُ امے لفظہٕ منٛز درٛامُت، کیازِ قومِ لوٗطس منٛز ٲس یہِ بُرٲیی۔ لواطت ٲس اتھ منٛز زیادٕ، یعنی اکھ گوٚو مرد کرِ غیر محرم زنہِ سۭتۍ بے حیٲیی، مگر یِم ٲسۍ مرد کران مردن سۭتۍ بے حیٲیی۔ مگر ییٚلہِ وۄنۍ قومس پٮ۪ٹھ غضبناک چھُ گژھان ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل شانہ بوزُن۔ کیازِ أمِس چھُنا، أمِس یہِ بے حیا شخص بنان چھُ، بد کردار شخص بنان، أمِس چھُنا یہِ عقلہِ ہُنٛد یہِ توازُنٕے ختم گژھان۔ أمِس چھُنہٕ پتہٕ پنُن تہٕ وۄپر بوزنہٕ یِوان، أمِس چھُنہٕ پتہٕ صالحیٖن تہٕ نیک بوزنہٕ یِوان۔ یہِ شعوٗرٕے چھُ أمِس ختم گژھان۔ بہرحال میانیو عزیزو، فرماوان ییٚلہِ قومس پٮ۪ٹھ غضبناک چھُ رب گژھان، اللہ تعالیٰ چھُ فرشتن کران حکم، تٲیِو سا یِم کنہِ پھٔلۍ، تٲیِو جہنمس اندر۔ ییٚلہِ جہنمس منٛز کنہِ پھٔلۍ تاونہٕ آے، یِمے آے روٗدٕ بدلہٕ نٲزِل کرنہٕ اتھ قومِ لوٗطس پٮ۪ٹھ۔ دپان، ییٚمِس انسانس یہِ کنہِ پھوٚل لگان اوس، اتھ اوس گۄڈے آمُت ناو لیکھنہٕ۔ یعنی یہِ کنہِ پھوٚل کٔمِس انسان سٕنٛدِ خٲطرٕ، یہِ کنہِ پھوٚل کٔمِس انسان سٕنٛدِ، یعنی یہِ بنے، اتھ بنے گوٗلۍ۔ کیٛاہ بنے؟ یِتھ پٲٹھۍ گوٗلۍ چھِنا انسان سٕنٛدِ وجوٗدس آر پار گژھان، یِتھے پٲٹھۍ ٲسۍ یہِ جہنمس منٛز تومُت یہِ کنہِ پھوٚل۔ ییٚمِس انسانس پٮ۪ٹھ پٮ۪وان اوس، تٔمِس اوس یہِ آر پار۔ فرماوان مگر یِمنٕے دۄہن چھُ اَمہِ قومُک اکھ سوداگر گوٚمُت مکہ معظمہ۔ امہِ قومُک اکھ شخصا چھُ گوٚمُت مکہ معظمہ۔ یپٲرۍ گوٚو قومس پٮ۪ٹھ عذاب نٲزِل۔ فرماوان، مگر یہِ شخص گوٚو نہٕ ہلاک مکہ معظمس اندر کینٛہہ، کیازِ مکہ چھُ امنُک شہر۔ ومن دخله كان آمنا۔ یُس اتھ مکس تہٕ مدیٖنس منٛز دٲخل گوٚو، سُہ گوٚو امنس منٛز دٲخل۔ اتہِ نہٕ عذاب کینٛہہ۔ مگر فرماوان، ییٚلہِ وۄنۍ یہِ قوم گوٚو تباہ تہٕ برباد، نیست نابود گوٚو، فرماوان، امہِ پتن گٔے کینٛہہ دۄہ، ییٚلہِ یہِ شخص امہِ حرمہٕ منٛز واپس درٛاو، اُہُنٛد کنہِ پھوٚل اوس ہوہس منٛز روٗزمُت۔ اہنٛدِ ناوٕ یُس کنہِ پھوٚل ووٚتھمُت اوس، یہِ کتہِ اوس روٗدمُت؟ ہوہس منٛز۔ ییٚلہِ یہِ مکہٕ نٮ۪بر درٛاو، یہِ کنہِ پھوٚل ووٚتھ تہٕ أمِس پٮ۪ٹھ لوٚگ تہٕ یہِ تہِ گوٚو ختم۔ یعنی مقصد چھُ مےٚ یہِ، قطعاً چھُنہٕ رب یژھان، یتھ قومس منٛز بُرٲیی گٔے، تتھ قومس چھُ نیست نابود کران ذات ذوالجلال حضرت اللہ۔ نتہٕ یہِ شخص مکس منٛز اوس، ولہٕ دپے، ولہٕ سُہ اوس نہٕ وٕنکیٚنس کینٛہہ، ولہٕ سُہ بچو، نہ، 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 تٔمۍ سُنٛد عذاب روٗد تیار، سُہ روٗد انتظارس، کر یی یہِ شخص مکہ منٛز نیٖرِتھ، یہِ تہِ کرون عذابس گرفتار۔ دوٚیِم عذاب اوس اتھ قومس، ییٚلہِ یِم سٲری ختم گٔے، پتہٕ آو جبریٖل، تٔمۍ تُل پننٮ۪ن پکھن پٮ۪ٹھ یہِ قوم ژکہِ پٮ۪ٹھے۔ زٔمیٖن ٹُکرٕ ہٮ۪تھ تُلُن تھوٚد پننٮ۪ن پرن پٮ۪ٹھ، آسمانس تام واتنووُن، پتہٕ پھِرُن دُبہٕ۔ استغفر اللہ۔ الغرض میانیو عزیزو، توے یۄس یہِ بے حیٲیی، بد کردٲری چھِ، یہِ چھِ جنم لبان تیٚلہِ، ییٚلہِ اکھ انسان بے حیا بنان چھُ۔ یُتھ کال حیا چھُ قٲیِم، تیُتھ کال چھُ عصمت قٲیِم، تیُتھ کال چھُ عزت قٲیِم، تیُتھ کال چھُ ایمان قٲیِم۔ مگر ییٚلہِ اکھ انسان بے حیا بنیو، وۄنۍ ہیٚکہِ نہٕ یہِ دعویٰ کٔرِتھ، میں مومن ہوں۔ کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکہِ مومن ٲسِتھ؟ مومن سُنٛد شعار چھُ، أمِس گژھن تِم سارے لنجہِ آسنہِ حٲصِل۔ یہِ گژھِ تِمن تمام لنجن پٮ۪ٹھ قٲیِم تہٕ دٲیِم آسُن، یِم اسلام چہِ لنجہِ چھُ قرار دِوان محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ بہرحال میانیو عزیزو، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماوان، ییٚمہِ ساتن قرآنن کوٚر حکم، سورہ نور، آیت نمبر 31 اندر، فرمٲیِن ربن وۄنۍ حکم کوٚر، اے مسلمان خاتوٗنو، اے مومن خاتوٗنو، تُہۍ کٔرِو یِم پنٕنۍ یِم زیٖنت وٲلۍ یِم اعضا چھِ، یُس یہِ پنُن سیٖنہٕ چھُ، یُس یہِ پنُن مَس چھُ، اور یُس اتھ منٛز یِم اعضا چھِو، یتھ تُہۍ زیب و زیٖنت چھِو دِوان، دوٗر چھِو لاگان، یا کانٛہہ تہِ زیب و زیٖنت چھِو دِوان، یِم چیٖز تہِ چھُپٲیِو، پردس منٛز تھٲیِو۔ فرماوان، ییٚلہِ یہِ آیت نٲزِل گٔے، مُبارک ٲسِن تِمن خاتوٗنن، مُسلمان خاتوٗنن۔ بیان چھِ کران عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، فرماوان، یِم مدیٖنہٕ چہِ خاتوٗن آسہٕ، یِم مومِن خاتوٗن آسہٕ، فرماوان، تِمو لاجہِ پننہِ ژادرٕ ژٹنہِ، اوٗنہٕ چہِ ژادرٕ آسہٕ تِمے ژچکھ، تتھ بنووُکھ اکھ حصہٕ، ییٚمہِ سۭتۍ تِمو پنُن کلہٕ تہٕ پنُن سیٖنہٕ چھُپو۔ مگر آز چھُ اکھ خاتوٗن فخر کران یتھ کتھِ پٮ۪ٹھ کہِ تُہُنٛد سیٖنہٕ چھا یلے۔ آز چھُ فخر کران پننِس پانس مُسلمان خاتوٗن ونن واجٮ۪ن کہِ تٔمۍ سُنٛد مس چھا یلے۔ امہِ نِش چھا وۄپر مرد أہنٛدِ مستہٕ نِش لطف اندوز سپدان، فخر چھُ محسوٗس کران۔ اور فخر چھُ محسوٗس کران۔ تہِ تہِ چھا؟ بہٕ چھَس یہِ نوٚو پلو، نوٚو پھٮ۪رن، یُس بہٕ نِوان تِمن تعزیت وانن پٮ۪ٹھ لٲگِتھ، ییٚمہِ سۭتۍ باقٕے یِم وۄپر مرد لطف اندوز سپدان چھِ، خۄش چھِ سپدان۔ تہِ تہِ چھا؟ بہٕ چھَس کُنہِ ڈسکو پارٹی اندر ڈانس کران، تُہۍ وۄپر مرد چھا مےٚ واہ واہ کران؟ تِم چھا خۄش گژھان میٲنِس ڈانس کرنس پٮ۪ٹھ؟ اور ییٚلہِ اَمہِ ساتن أمِس وٲرۍ چھِ واتان، أمِس چھُ پننِس خاندارس نزدیٖک گژھُن، تَمہِ ساتہٕ چھِ تَتھ صوٗرتس اندر گژھان، یَتھ صوٗرتس اندر نہٕ خاندار أمِس کُن ہٮ۪کان چھُ وٕچھِتھ۔ ییٚلہِ کہِ زن حُکم اوسُس قرآنُک، ژٕ لاگ پننٮ۪ن اَتھن منٛز، ژٕ دِ پننِس پانس زیب و زیٖنت، تاکہِ چون خاندار سپدِ خۄش۔ مگر خاندارس برونٛہہ کنہِ ییٚمہِ ساتہٕ گژھُن، تَمہِ ساتہٕ گژھان عام پلون منٛز، بلکہِ دپو أسۍ یِمن پننہِ لنگویج اندر کہِ اگر دانس تل پھٮ۪رن لٲگِتھ آسہِ، تتھ آسہِ دُہ لوگمُت، تتھ آسہِ ہاے کھٔژمٕژ، تِمے پلو لٲگِتھ گژھِ پننِس خاندارس برونٛہہ کنہِ، ییٚمہِ سۭتۍ نہٕ یہِ خاندار یژھان چھُ أمِس برونٛہہ کُن ما گژھُن، مگر ییٚمہِ ساتہٕ یِہوٚے خاتوٗن، مسلمان خاتوٗن، ییٚمہِ ساتہٕ أمِس نٮ۪بر نیرُن چھُ، امہِ ساتہٕ چھِ یہِ بڑٕ زیب و زیٖنت پننِس پانس دِوان۔ مقصد کیٛاہ؟ مقصد فرماوان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، فرماوان تۄہہِ أمِس خاتوٗن، یہِ خاتوٗن دیتن تۄہہِ جواب یا مت دیتن، مگر جواب چھِ دِوان محمد رسول اللہ۔ اے سانہِ ٹاٹھہِ نبی، أمِس خاتوٗن ہُنٛد کردارس مُتعلق کیٛاہ حض تُہُنٛد فرمان؟ یہِ خاتوٗن چھا نیک کِنہٕ بد؟ دوٚپُن، ژٕ چھُکھا ونان نیک؟ نیکی ہُنٛد کُس چیٖزا چھُ أمِس منٛز نظرِ گژھان؟ بلکہ ینہٕ پٮ۪ٹھ یہِ پلو ییٚمہِ نیتہٕ انان چھِ، کہِ بہٕ لاگہٕ یہِ تتھ پارٹی اندر یتھ منٛز غٲر محرم آسن۔ ینہٕ پٮ۪ٹھ یہِ نیت یٲژ کٔر، أمِس پٮ۪ٹھ چھِ لعنت برسان۔ پتہٕ ییٚلہِ توٚت گژھِ، پتہٕ کتھ لعنتس تہٕ غضبس گژھِ گرفتار، سُہ چھُ امہِ پتہٕ۔ مگر انما الاعمال بالنیات، اعمالن ہُنٛد دارمدار چھُ گۄڈٕ نیتن پٮ۪ٹھ۔ لکل امرئ ما نویٰ، ہر کٲنٛسہِ انسانس چھُ تی میلان ییٚمِچ تٔمۍ نیت کٔرمٕژ آسہِ۔ حتیٰ کہ یوٗتاہ فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بخاری شریفٕچ روایت، فرمووُکھ، اگر اکھ انسان ییٚمہِ نیت ہجرت کرِ، کہ أمِس آسہِ چاہت کٲنٛسہِ سۭتۍ نکاح کرُن، توے ترٛایہِ پنٕنۍ جاے تہٕ بیٚیِس جایہِ گژھِ۔ فرماوان، أمِس چھُ تی میلان، مگر ہجرتُک ثواب چھُنہٕ میلان۔ حتیٰ کہ یتھ پٮ۪ٹھ علماء کرام فرماوان، یِمن حدیثن ہٕنٛدِس شرحس تحت دپان، اگر اکھ خاندار پننہِ خاندارنہِ نزدیٖک گوٚو، یعنی یِمن دۄن درمیان نکاح چھُ آمُت کرنہٕ، جٲیز نکاح یِمن چھُ، مگر ییٚمہِ ساتہٕ یِم اکھ أکِس نزدیٖک سپدن، فرماوان، اگر أمِس خاندارس امہِ ساتہٕ پننہِ خاندارنہِ سۭتۍ یہِ عمل کران کران بدل کٲنٛسہِ خاتوٗن ہُنٛد خیال آو ذہنس اندر، دپان، یہِ چھُ سورُے ناجٲیز۔ مگر برونٛہہ کنہِ کٔمِس؟ پننہِ خاندارنہِ، جٲیز پننہِ خاندارنہِ چھُ۔ مگر اگر نیتس منٛز آس بدل کٲنٛسہِ غٲر محرم زنہِ ہُنٛد خیال، فرماوان، یۄس یہِ عمل أمِس سۭتۍ کران چھُ، یہِ چھُ سورُے بنان ناجٲیز۔ اور یِتھے پٲٹھۍ یۄس یہِ خاتوٗن چھِ، یۄس پننِس خاندارس برونٛہہ کنہِ چھِ، پننِس خاندارس برونٛہہ کنہِ چھِ، اگر أمِس امہِ ساتہٕ یہِ عمل کران کران بدل کٲنٛسہِ مرد، غٲر مردٕ سُنٛد خیال آو، فرماوان، یہِ تہِ چھُ ناجٲیزس اندر لیکھان ذات ذوالجلال حضرت اللہ۔ مگر یتھ قومس اندر بالکل ناجٲیزی، شروع سے لے کر آخر تک سب کچھ ناجائز ہے۔ تتھ ناجٲیزس متعلق آز یہِ کتھ غضبس تہٕ قہرس گژھِ گرفتار۔ اللہ تعالیٰ دِیِن نجات، اللہ تعالیٰ بوٗزِن، اسہِ کٔرِن پننِس فضلس امیدوار۔